Nolu tu katoi pébong, sé barta ké sé udém. Sé barta bí mane nozor rudém oinom pak ilung, reel olo mane bí focus-ei tokuma, bí oinom pak ém lalu, mane chance pamílo direct pé pok gappé bong ém lapak mélung. तू समझा? Olok kadé. To hello guys, nolu kala dung silo Doley ko Roaster YouTube channel. Oroke guys, silo nolu kolo éna ké dhamakané video ko pomal katang na, dhamakané video dém sok golo lumané sana dumapé start labo. Misinga kapamadu. Kobo nuwaro tumi je apun. Ei barta okko marempé dumke dumke la yir goldon. Oroke guys, nolu kangkito ka mane, sé barta bí mane camera rudém focus mang. Oinom pak bí camera joge kal don. नहीं। Mane camera rudém mane bí reel rudém interest lok bonai tokuma, mane bí oinom pak kal goldon. Kangkito ka guys, mane ammé camera lokpé élé bai bí kangkanopé reel ém bonai oldung. Sé barta bí mane camera lok oinu feelings dém dan mane lalang odo. बड़ा हरामी हो बेटा। Oroke guys, video sím skip bo mapé aro aja kaga dolo kapa golpo. Guys, nolu tu katoi pébong, sé barta ké sé udém. Sé barta bí mane nozor rudém oinom pak ilung, reel olo mane bí focus-ei tokuma, bí oinom pak ém lalu, mane chance pamílo direct pé pok gappé bong ém lapak mélung. तू समझा? Olok kadé bai bí je mane, angké tetu dém gukta gondana mood pé angké appí dém tamla sudu bopak. बात तो सही है। Édém sin baiya gédano yébong, rajjo gompé dungka bong, édém sin lenmo danto bong. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Mane kada no yépé. Oroke guys, nolu mangke toka, sé bai bí mane olo camera lo kapé imul bík angké dok tetu len yé émla élé bí kulilik bildung, sé barta bí édém pigel élém kangela mane nukbum nukbum lapak yirrado. नहीं। Oroke bai aning ijjot ko kala video ko bonai langkela. Émpé angké tetu dém gukta gami émla angké appí dém léngkan su bamla sabi pem. Oko mane meliling nam sengori goru dém sékoi mane ujori pai na de dugiya pamna nokké dé léngkan su namé bo. शाबाश बेटा। Thet, ajok aning ijjot kalangkela. Édémpé mane bonai goyok. Émpin nokké édé buropé iduson, okopé iduson, édém gomal no léngkanam sunamém pidubon. Édé kangkata bín nukbum nukbum la mane yirdan nai dubon. Ajo kosin mane bí camera rudém mane kadung, kintu reel dém bí camera dé aiya bamla lenna kama bo. Nok édé angké dok tetu dém pak bí ayo pé dhyan bidan gela mood pé kamuk kamuk pé kami kamil kadan gel mane nukbum nukbum lapak yirradung. Édém no dhyan dém bimabong nokké mane angké dok tetu len mílo kapoda géna no sin dodo bulado osul dé bitak. Guys, video sím skip bo mapé aro aja ko dolopé kapa goluk poto. Baiya nok buka yonsu namdé kapo. Oroke guys, buka dar dém yonsu manggom sin ongo kokap gékalang émna, ammé lupa kam lapak sé bai bí mane mingmo do bolo tapé buka dém yonniksudu. क्या सोच है रे तेरी? Oroke guys, nolu tu katoi pébong sé bai ké ongo konam sé. Mane ammé lompen galugém alagariyam gégela asin é tapé dé eraliyé pépé kamna gégela asin é basima bidu. Édém pigel sé bai bí kangkanopé ek gaw odém gésang osu gela, édé sin ganti dok pungedok gésang osu gela pak ongo dém kolado. Oroke baiya tapé dé dan pudamílo ngolum ajo kosin lugayok de. समझ रहे हो? Ngolu dan risk ém lalamang, édé nok bhul pépé giyé. Oroke baiya aning ijjot ko kalang laide. Édémpé mane dress ko gégela video ém mane bonai yobong. Nok video appín mane ngok édé, nok video appín mane andéng andépé dress gégel nok gakír tekeli punit adek putada nam lapang mane raijém léngkanam. Like, comment, followers lagang ngo édém bulum iyépem. Aké ijjot dém sin ajong ma bitopem. Ba nok ané bulok ijjot ko sin ajong la bito. ये बड़ी अच्छी बात कही है। Thet, tayumpé marang odém pin konapé, mane yesipé pak, sipak iyan nolu maksuda. Oke guys, video sé gom aba. Jodi video dém kala like sukamílo, like panamém, share panamém, comment panamém ajo kosin mitpan yo.